Сайн байна, хүндэтэ буряад-монгол зон. Энэ үдэр ехэ үдэр байна. 102 жэл болоо, агуу ехэ Октябрьская социалистическая революция болоо. Нэгэ хэлэхэдэ, хоёрдохинь, энэ үдэр буряад телевидени нээгдэжэ байна. И болжо байна YouTube каналда. Бидэ 15 жэлдэ Эрхүү губернаторта бэшээбди, эреэбди, Эрхүү можодо телевизорээр буряад хэлээр хэлэхэ гэжэ, для развития языка, культуры, традиций гэжэ. Дүрбэн губернаторта бэшээбди, юуншье болоогүй. Манай хүншье тоолоногүй гэжэ. Коммунист Левченко бэшээбди, ответ үгы. Тиигээд саарһаа бэшээбди Законодательное собрание Российской Федерации. Хэндэ бэшээбди гэхэдэ, сейчас скажу, председателю комитета по делам национальностей Государственной Думы Гильмутдинову, депутату Государственной Думы Российской Федерации Гоголеву бэшээбди. Тэдэмнай ответ үгөө. Тиигээд ещё руководитель Федерального агентства по делам национальностей Баринову гээд бэшээбди. И ответ үгөө депутат Государственной Думы: «Уважаемый Алексей Данилович, говорит, на ваше обращение о помощи открытия эфира телепередачи на бурятском языке сообщаю, что в вашу поддержку направлено письмо губернатору Иркутской области Левченко, копия прилагается. Благодарю вас за активную гражданскую позицию». Тиижэ Левченкодо бэшэхэдэ, иигээд бэшэнэ: «Ко мне обратились граждане Иркутской области с просьбой о помощи в открытии эфира телепередачи на бурятском языке, копия прилагается, согласно которому органы государственной власти Иркутской области затягивают решение данного вопроса уже более 5 лет. Между тем, согласно стратегии государственной национальной политики Российской Федерации на период до 25-го года, сохранение и развитие культуры и языков народов Российской Федерации является одним из основных вопросов государственной национальной политики Российской Федерации. Опыт создания регионального телевизионного контента на языке коренных жителей есть в Республике Марий Эл. Средства на покупку услуг в области за телевизионное вещание предусмотрены государственной программой Республики Марий Эл, государственной национальной политики Республики Марий Эл 2013 по 2020 годы. И также софинансирование мероприятий по этнокультурному развитию народов России из федерального бюджета возможно в рамках государственной программы реализации государственной национальной политики. Прошу с особым вниманием отнестись к данному вопросу и представить в мой адрес информацию по его решению в соответствии с пунктом 3 статьи 14 Федерального закона от 8 мая 1994 года». Тиигээд бэшээбди Буряад уладта Цыденову, Эрхүү можодо Левченко, саарһаа бэшээбди. Одно информационное поле хэхэ гэжэ. Тиигээд баһа юушье үгыл даа. Үгыл даа, юушье хэлэнэгүй. Только хэлээ манда: участвуйте в грантах, бидэ харахабди гээд, тани хэрэг бэшээт гэжэ. В общем, хараад байхада гээд манай. Тиигээд мүнөө Буряадаа бэрхэ хүбүүн Баиров Дмитрий Геннадьевич Улаан-Үдэ ехэ болоһон, эхэ эсэгэнь Оһын голой, буряад телевидени буряад хэлэн дээрэ YouTube каналда нээгээ. Хубаран баярланабди энэ залуу хүбүүндэ. Манда хоёр асуудал бии. Хайшан гээд 21-дэхи вектэ хэлэеэ, соёл, заншал мартаа бү байхабди гэжэ. Хайшан гээд саашаа байхаб буряад-монголнууд, манай үхибүүд, ашанууд хайшан гээд байхаб гэжэ манда тиимэ асуудал бии. Өөртөө яанабди. Хубаран хамта байгаадаа һайн байхабди, манай зобоһон буряад-монголнууд. Буряад зондо хуу трайбализм, деление на землячество, деление по религиям, во власти тоже трайбализм. Тиимэл даа, мүнөө на сегодняшнее время тиигээд байна. Мүнөө хажуудамни һууна Хабасова Лариса Андреевна, шэнэ һонин хэлэхэл даа. Дуулагты. Зай, эгээл түрүүн энэ Буряад ТВ хаража байһан зондоо амар мэндэ гэжэ хэлээд лэ, мүнөө хадаа эгээл түрүүн Эрхүү можын һонинуудаар танилсаябди. Энэ жэл РСФСР-эй арадай артистка Надежда Петровагай түрэһөөр 100 жэл болоно. Тэрэ 1919 ондо Боохоной аймагай Дундай һууринда түрэһэн. Надежда Казаковна Ленинградай консерваториин һүүлээр Буряадай гүрэнэй опера болон баледэй театрай дуушанаар хүдэлһэн. Агуу ехэ дайнай үедэ Белоруссиин фронтдо концертнэ бригадаар ябаһан байна. 1959 ондо Москвада болоһон эгээл түрүүшын буряад декадада оролсоһон байна. Олон тоото мэдээжэ дуушад Галина Шойдагбаева, Валентина Цыдыпова, Ольга Аюрова гэгшэдые һургажа гаргаһан. 2014 ондо агуу ехэ дуушанай тоонто нютаг болохо Дундайн соёлой байшанда дурасхаалай самбар нээгдэһэн байна. Модо Тураан гараан Дундай нютагтань РСФСР-эй арадай артистка Надежда Петровагай 100 жэлэй ойн баярта зорюулагдаһан хэмжээ ябуулга үнгэрбэ. «Социальна һүрэг» гэһэн түсэл энэ манай Буряад уласташье, Эрхүү можодошье хүдэлһөөр. 2012 онһоо захалаад, Бандида хамба лама Дамба Аюшеевэй социальна түсэлэй хэмжээн соо хэдэн олон нютаг һууринууд хонин һүрэгтэй болоһон байна. Түлгыень саашань дамжуулхадань толгойн тоо олошорно. Шэрүүн нооһотой үүлтэртэ хонидые хүдөө нютагуудаар тараахада, тэндэ хонидоо олон болгоод, саашань дамжуулна гээшэ. Мал хараад, нютагтаа һууха дуратай залуушуулда ямар ехэ туһа болоно гээшэб. «Хамбын хонид» гэжэ олоной дунда нэрлэгдэһэн социальна түсэл Харганайн тойрог руу 3 жэлэй саана ерэһэн байна. Баяндайн аймагай Хэрмэ нютагай улад 100 толгой эхэ хонидые абаһан. Нютагай гулваа Василий Хушеев Сэлэнгын аймагһаан эдэ хонидые абаадаһан байна. Бүүбэй үүлтэрэй хонид Алайрай, Оһын аймагуудаар тараагдаа юм. Эдэ үдэрнүүдтэ Хэрмэ нютагай гулваа Василий Кушеев 25 эмэ хонидые Усть-Алтан тосхоной фермер Александр Бахлуевта тушааба. Харин ходорон жэлэй ноябрь соо Хэрмэһээ 26 толгой. Шэрээтэ Зоригто ламхайн хэлээшээр, манай программа дахин дамжаһаар, Александр Бахлуев эдэ хонидые тэжээжэ үдхэжэ, тиигээд 25 толгой ерэхэ жэлдэ саашань дамжуулха. 1944 ондо Байгал шадархи суута Эрхүү хотодо гүрэнэй ехэ һургуули дотор Усть-Ордын тойрогой захиргаанай зууршалгаар буряад-монгол түүхын ба хэлэ бэшэгэй таһаг нээгдэжэ, ехэ хэрэгтэй хэрэг болоһон байна. Ехэ һургуулиин буряад-монгол таһагые хүгжөөлхэ, ургаха эхин дээрэ байгшад суута эрдэмтэд Гомбожаб Цыбиков, Цыбен Жамцарано гэхэ мэтэ болоно. Профессор Надежда Осиповна Шаракшинова Буряадай түрүүшын эхэнэр эрдэмэй доктор, ехэ бэрхэ багша байһан гэжэ мэдээжэ. Профессор Анастасия Григорьевна Митрошкина эрдэмэй докторые эндэ баһа дурдалтай. 1989 ондо буряад хэлэ бэшэг, уран зохёолой танхим байгуулагдаһан байна. Эрхүүгэй гүрэнэй университедэй хэлэ бэшэгэй факультедэй захиргаанда, таһагта ба танхимда баярай мэндэ хүргэнэбди. Буряад хэлэ, соёл, аман ба уран зохёолоо хүгжөөжэ, ургажа байһан, энэ манай залуушуулда дамжуулжа байһан яалай. Буряадын һонинуудаар багаар танилсая. 2018 оной ноябриин 3-да Россиин юрэнхылэгшэ Владимир Путин Буряад Уласые Алас Дурнын Холбооной тойрогто оруулһан байна гэжэ мэдээжэ. Жэлэй забһар соо Буряадын ганса бэе эмнэлгын байгуулалтада 1 миллиард 700 миллион мүнгэн ороо. Иимэ ехэ мүнгэн бэе элүүржүүлгын хэрэгтэ түрүүшынхиеэ ороһон байна гэжэ мэргэжэлтэд тэмдэглэнэ. Буряад Уласаймнай эхин классуудай үхибүүдые һургуулиин түлбэригүйгөөр эдеэлүүлхэ гэһэн дурадхал Гүрэнэй Думын депутадууд оруулба. Байгал далайн оёорто нефть бии гэжэ «Мир» аппарадай конструктор-пилот, Ородой академиин океанологиин институдай лабораториин ноён Анатолий Сагалевич «Аргументы и факты» гэжэ сониндо дуулгаба. Сэбэр уһатай дэлхэйн баялиг болохо Байгал далайн нефть малтажа захалаад, энэмнай экологиин аюул болохо гэжэ бултадаа ойлгоно бшуубди. Захааминай Үлэгшэн шэнэ харгы дэлгээнэд, ямар бэрхэ эбтэй улад гээшэб, һажаажал абахаар бшуу. 2020-дохи жэлдэ Улаан-Үдэдэ Россиин бүхэшүүлэй хоорондын барилдаагаар чемпионат болохо. Буряадта хахад жэлэй забһар соо шэнэ гэр абаха хубида ороошуулай тоо хоёр дахин ехээр мэхэдэ ороо. Буряадта Олимпиин нааданда бэлдэхэ мүнгэ гурба дахин ехэ болгогдобо. «Улан-Удэстальмост» гэжэ заводнай наймаанда гурбадахияа гараад, 528 миллионгоор ябаа. Буряадта харгы заһахада модо шулуун бага байна гэжэ мэдэгдэбэ. Байгал далайн хоёр курорт Сибириин табан эгээн мэдээжэ курортуудай тоодо ороно. Буряадта гэрнүүдтэ дулаа оруулхада мүнгэ тоолохо, буляалдаанай асуудалнуудые шиидхэхэ нэгэ комисси бии болобо. Буряадын хүнүүд гэрээ, газараа хүнгэн аргаар бэедээ оруулжа шадаха арга олбо гээшэ. Манай республика шэнэ байраар регион-аутсайдернуудай арбанай дунда ороо. Зэ, үшөө тиигээд нэгэ багахан спортын һонинуудаар танилсаябди. Эрхүү можын тамиршад Оһын аймагай Фёдор Балтуев, Зүхэлиин, энэмнай Нүхэдэй аймагай болоно, Юлиан Гергенов хоёр долоодохи улас хоорондын «Шахтёрская слава» гэһэн сүлөө барилдаагаар турнирта шалгарбад. Энэ урилдаан Кемерово хотодо октябриин 18-най, 20-ной үдэрнүүдтэ боложо, 185 тамиршадые дэлхэйн 26 гүрэнүүдһээ суглуулаа. 61 шэгнүүртэ Фёдор Балтуев 27 хүнһөө гурбадахи болобо, Юлиан Гергенов 65 хүрэтэр шэгнүүртэ 30 тамиршадһаа илгаржа, хүрэл шанда хүртөө. Ноябриин 1-һээ 3 болотор Улаан-Үдэдэ сүлөө барилдаагаар чемпионат болобо. Александр Богомоев сүлөө барилдаагаар Буряад Уласай абарга болобо. Россиин дэргэдэ Буряад ороноо түлөөлхэ гэһэн арга шадалтай болобо гээшэ. Даши Шарастепанов 70 шэгнүүртэ дээшээ гараба. Ноябриин 2-то Эрхүү можын Харгана тосхондо һээр шаалгаар турнир болоо. Тойрогой табан аймагай 34 һээр шаагшад сугларба. Ойхоной аймагай Манхоев Александр абарга шалгархы тэмсээндэ түрүүлбэ. Иимэ нэгэ багахан һонинуудаараа танаа бидэ танилсуулбабди. Саашань мүнөө хэмнай үгэ хөөрэхэмнай бэ, Алексей Данилович? Тэрэ байха юм, тии, толёо, толёо. Тиигээд энэ буряад-ород толёор нэгэ хэдэн үгэнүүдые хэлэхэ байгаа. Ну, энэ нютаг үгэнүүд гээшэмнай, энэ буряад толи гээшэмнай бултанда мэдээжэ ха юм даа, тиимэ. Эндэмнай хадаа табан нэгэ үгэтэй танилсая. Иимэ үгэнүүд байна. Изи гээшэмнай хадаа женщина, мама болоно, тиимэ. Шабаагар — сонхо, тура гээшэмнай — дом, манлай — лоб, дуудаха — читать. Ну, мүнөөдэрэймнай буряад-ород толиин табан үгэнүүдые танилсаба гээшэбди. Саашань тиигээд лэ Алексей Данилович үгэ хөөрэхэ юм даа. Мүнөө «Баян талын» гэжэ сайхан дуулахамнай, мангаар хэлэхэдэ, концерт по заявкам наших, кто отправил нам пожелание услышать наши родные напевы гэжэ. Тиигээд хаанаа ерээб гэхэдэ, ай, шууд юм би. Ну, ладно, хэлэн хоноо ял даа. Еланцаа ерээ, Ольхонского района. Алтан свадьба болоо. Гэр бүлэндэ Гавриловы гээд Артём Романовичай, Эммы Максимовнай, 4 ноябрьта. Тэрэ дуу, хүн дуулаад үгыш даа. Сергей Евгеньевич, нэгэ дуу. Амар сайхан Буряад оронмнай дэмбэрэлтэ түрэ бурханай бүтэн үдэртэ манай «Ангар» бүлгэмдэ ерээд интервью хэжэ байна гээшэбди. Юу хэлэхэб гэхэдэ, манай түрэл буряад арад түмэн ёһо заншалаа, түүхые, ёһо гуримаа мартангүй, үри хүүгэдтээ, аша гушадтаа заажа, залгажа байгаарайгты. Ородоор хэлэхэдэ, уникальная история, культура, своеобразное самобытное искусство, культура бурятского народа мы должны передавать своим детям, внукам. Где бы, ну, холо гастролиин гарахадаа, хари гүрэншье, бүхы Совет Союзшье ябахадаа, манай буряад арад түмэнэй дуу, хатар, хүгжэм, хубсаһан ямар баян гээшэб даа. Хаанашье ябахада би ехэ баяртай байдагби, урматай байдагби юм. Тиигээд ухаан бодолоор буряад арад түмэн Оросын шуурганда, Монгол шуурганда ухаан бодолоор түрүү һуури эзэлдэг. Манай буряадууд урданай ехэ түүхэтэй, ехэ бэрхэ зон ха юм даа. Тиигээд лэ би ехэ баяртай байна, «Ангар» бүлгэмдэ ябажа байхадаа. Манай Эрхүү можын буряадууд ёһо заншалаа мартангүй, ехэ гоёор дуулдаг. Мүнөө «Байгал» ансамбль ямар гоё концерт наада харуулаа гээшэб. Тэрэ урданай буряад, Эрхүү можын Боохоной, Осагай, Эхирэд-Булагадай, Алайр-Нүхэдэй, Ольхоной буряадуудай урданай дуу ямар гоё гээшэб даа. Вот, ородоор хэлэхэдэ, не зря великий русский композитор Михаил Глинка сказал: «Народ создаёт, мы только аранжируем». Тиигээд тэрэ урданай буряад дуу хадаа ехэ удхатай, узууртай дуу ха юм даа. Тиигээд лэ тандаа нэгэ урданай дуу дуулажа үгэхэм, худар буряадууд дуун гээд, Хударай голой. Аһаралха дэрэтэлэ, нютагтэлэ хүндэл, ангирни донгодод гоё хүн бэндэл. Алилда намхан тээ ябахалаа гээд, алилсажа суудалнам, гоё хүн бэндэл. Худар дангыда, нютагтэлэ хүндэ, хүхюуни донгодо гоё хүн бэндэл. Ханилһан ахайртай, нүхэртэй хүндэ, ханилсажа суудалнам, гоё хүн бэндэл. Гоё, гоё. Ехэ гоё. Ехэ гоёор дуулаа. Лауреат, артист Российской Федерации, манай бэрхэ хүбүүн Аюшеев Сергей Эрдынеевич гээд. Энэмнай сагтаа булгад яһанай болоно даа. Ашабагад гээд. Мүнөө юун залуушуул, тарсан юуд, төөдэнүүд, тэдэнээ яаха болоно даа, толхо. Тарсан төөдэнүүдтэ. Нэрэ хэлэ. Сейчас хэлэхэб. Энэ 19-дэхи жэлдэ тарсан сарань ерээ, төөдэнүүд, иимэ төөдэнүүд байна. База яахада, найралхада дэнэ. Бархоева Октябрина Логиновна гээд. 93-тай жэлдээ, энэ модон жэл болоо. Замданова Устинья Афанасьевна 92-той болоо. Шоболова Наталья Александровна 91-тэй. Хонгодорова Галина Иннокентьевна 90-тэй. Балханова Мария Григорьевна 90-тэй. Буяева Софья Иннокентьевна 85 лет. 85-тай болоо. Тэрэ, тэдээндэ манай ансамбль, фольклорный ансамбль «Ангараг». Манай Шамбаева Тамара Семёновна 90-тэй болоо. Да. О, бэрхэ, бэрхэ. Тиигээд тэдээндэ Ну, нэгэ дуу табигты, табигты, баярлуулагты тэдэнээ. Сергей Данилович, нэгэ дуу дуулахат ещё. За, тиигээд энэ хөөрэхэмни юм, залуушуул, таанад мэдэхэ ёһотойт өөрынгөө нютагай мэдээжэ артистнууд тухай. Народная артистка Советского Союза Лариса Сахьянова, народный артист России Пётр Абашеев, народная артистка России Петрова Надежда Казаковна. Надежда Казаковна, Елбаев Вячеслав, эндэ мүнөө болотор багшалжа байдаг, иимэ бэрхэ хүн. Тиигээд саашаа болоходо, гээд, Буда Николаевич Вампилов гээд актёр Бурдрам байһан. Тиигээд тэрэ сценарист, режиссёр, олон кино болгоол даа тэрэ, юм, нэрэнь юун даа, Вампилов. Александр Вампилов гээд, ага. Георгий Бутуханов, киноактёр Бурятского театра драмы. Ага, тиигээд лэ Француз Георгий. Георгий Бутуханов гээд. Тиигээд юм, народная артистка Бурятии Аюна Тумурова гээд, яалай, ямар бэрхэ хатаршан байгаа гээшэб. Мүнөө 92-той. Тиигээд бүхы буряад арад түмэндэ мэдээжэ Валерий Инкижинов гээд, би 3-4 дахин Париж ошооб, тэндэ тэрэ, юундэ, манайхи баһа. Тиигээд энэ харагты даа, иимэ гоё ном гаргаа Валерий Инкижинов. «Бурят в европейском кино» гэжэ. Иимэ гоё ном абаарагты, уншаарагты. За, залуушуул. За, за. За, тиигээд мүнөө зун ветераны театра «Байкал» Усть-Орда, Новониколаевск ошожо, тэрэ директор Бурятского государственного национального песни и танца «Байкал», урданда художественный руководитель байһан Баяр Богданович Егоров гээд Новониколаевскын хүн байһан, ехэ бэрхэ хатаршан. Ямар, ну, буряад, монгол, энэ индийскэ, башкир, северный, там бүхы ород танцын хуу хатардаг байһан. Нютагтань ошожо, тэрэ гудамжа болоо. Тиигээд тэрэ мемориальный доска тэрэ һургуулида үлгөө. Тиигээд лэ би танда, наһатай хүнүүдые, мүнөө Алексей Данилович хэлээ, ямар олон хүнүүд 90 гаража байна. Тиигээд би хэлэхэмни, энэ манай урдаа хараха Алексей Данилович ямар бэрхэ хүн гээшэб даа, бүхы буряад юумые дээшэнь үргэжэ байдаг. Тиигээд манай хүндэтэ Валентина Ивановна Эдкесова гээд баһа, юм, бүхы энэ Улаан-Үдэ хото, республикын, улас хоорондын, Эрхүү, Манжа, Шэтэ гээд лэ энэ тэрэ хуу «Ангар» ансамбль абаад лэ, Ольхон, Нимгэр хуу ябажа байдаг, тиимэ бэрхэ хүнүүд. Вот, энэ манай энэ «Ангар» бүлгэм ябадаг. Тиигээд лэ танда, наһатай хүнүүд, иигэжэ юрөөхэмни: үглөөнэй үглөө наранай һайханиинь угтажал, үдэрэй үдэр жаргалай һайханиинь үзэжэл, энэ алтан дэлхэй дээрэ хүхэ номин огторгойдо тортог хүргэжэ байхань гээд лэ урданай буряадууд иигэжэ зугаалдаг байһан, иигэжэ юрөөдэг байһан. Урдахи хормойдотнай аша гушан лэ ерэжэ байг, хойто хормойдотнай адуу мал, Мерседес, джип лэ ерэжэ байг гэжэ юрөөдэг. Тиигээд би танда нэгэ баһал, хүн нэгэ заа наһатай болоходоо нютагаа һанадаг. Боохон, Оса, Ольхон, Баяндай, Алар, Нүхэд гээд, ямар һайхан, Балаганск гээд, Качуг гээд, ямар һайхан газар гээшэб, ехэ түүхэтэй газар. Тиигээд тэрэ юун, аба эжын нютаг тухай нэгэ дуу дуулаад үзэхэ гү? Арадагын дүрбэн торгоёол алтанхан дэлхэйдэ үргэн үжээн, алдуу талган дутаал ябажархёо, амал эжым үргэн үжээн. Бурлаанын дүрбэн торгоёол Янхан дэлхэйн үргэн хүжээн багахан алдуутай ла, ябажархёо гол баабалжэм үргэн хүжээн. За, тиигээд нютагнууд дуулшая. Гараа үгтэн. И алар бахан холыма, харада модор талтайма, ахэ дүхэ холыма, харада модор талтайма, ханам яга хануушам, ханам хэнэ үшөө шадахалая. Жэти мэнэ нэгэ дуу дуулахаш даа. Сага, аха, аха, эмгэ басынга Хойто Моло гэжэ нютагни, гараһан түрэл газарни Хойто Моло. Эхэ эсэгэмни Шамбаев Семён Шадаевич, эхэмни Халтаев, ой, господи, Данчинова Ирина Халтаевна, тэдэ гээд, тэдэнэй би гараһан гээб тиигээд. Бишье дайнай үеэр, дайнай сагта гараһан, эсэгэмни дайнда ошоод ерээд, дайнда ошоод, саа юутэй, шархатаад, гээд гэр тээшээ ерээ юм аа. Гээд тэрэ дайнда гараһан, дайнай газарта гараһан хүн тиигээд. Юун гээд хэлэхэб, гээд бидэ бүлэ соогоо 10-аад хүн байгаабди, 10-һаа табан хүн үлөө, табанһаа тиигээд харин. Мүнөө ехэ эгэшэмни энэ жэлдэ 90-тэй болоо, наһатай, яһала ехэ наһа абаа. Тиигээд, юун гэхэм, би өөрөө наһандаа 50 жэл соо почти что авиационный заводто хүдэлөөд байгааб. Хүдэлөөд, тиигээд пенсидэ гараад, пенсидэ гараһан хойноо энэ манай Эрхүүгэй ансамбль, «Ангара» гэжэ ансамбльда ерэжэ, тиигээд дуу барижа захалааб ансамбльда. 2014-дэхи ондо манай «Ангара» ансамбль, юун, фестиваль болоо ерэжэ Венгридэ. Венгридэ ошожо ерээбди, манай «Ангара» ансамблиин гэшүүд. Тиигээд тэндэ Венгридэ ошоходомнай, Венгриин зон яһала манай һайса угтаа. Ехэ гоёор угтаа, ехэ хүсөө ерэжэ. Тиигээд хэнэ, манай хуу яһамнай, гунны, буряад почти адли юм даа. Иигээд ерэжэ. 1600, как бы, мартаа гүб даа. 1630-дахи жэлдэ буряадууд через эти, ой, так марташхоо гүб даа. Ну, в общем-то, энэ Бурятия, юундэ, Венгридэ ошоо юм даа. Тэндэ байрлаад, тиигээд байрлаад, тиигээд мүнөө тэрэ Венгридэ даже манай буряадай тэмдэг бии. Бүхы дээрэнь хара тэмдэгтэеэ гаргадаг. Тэмдэг, аха. Жэти мэнэ нэгэ дуу дуулыш. Аха, тиигээд тээ ямар, тэндэ Венгридэ нэгэ ямар зугаа зугаалаа би, тэрэнээ зугаалаашахамни, үргэтхэ. Тиигээд хоёрдохёо шэнги нэгэ зугаа зугаалаашаха, тиигээд болохо. Бөөргөө дайдаа тухай. Урда бөөргөө дайдаа би, Моло, Хойто Молоёо. Тиигээд досоом ехэ уяраа, уярхадаа, тиигээд тэрэ уярһан сагта нэгэ толгой соомни нэгэ ямаршье зугаа оруулаа гээшэ, орошоо гээшэ. Мэһэн соо-, мэһэн соогоороо ябахадаа, моло дайдамаа шэбэшэлнэл даа. Мэндэгээрээ залгана ябахадаа, минии лэ үетэйнгээ һаналнал даа. Хууһан соогоороо ябахадаа, Үшөөрөө газарада хохоодо шадалтай үетэмэ ханалнал даа. Хадын оройһоо харахада, маани оһоолгоолни гоёхон байнал даа. Үтэлөөд иигээд байхада, эрдэмтэй нүхэдүүдые ханалнал даа. Энэ минии сагай оһын малай тухай дуу баряаб. Тиигээд Венгридэ нэгэ зугаалан зугаагаад, тэрэ шэнги Венгри, Ярган зон улад, дүүрэн улад, Венгри улад, Венгри манай хада яанаһаа Китай, хазаагууд, буряадууд, монголнууд байгаабди балданда. Тиигээд Ярган зон улад байгаа. Хазаагууд юугаа, тэдэшни моридо, һайхан моридо соо ерээд, тэрэ дуу баряабди. зула манай ногоон мүнгэ хүрэтэ хаяа. Сагаан талаар эдэ үбгэдэ хамагтана. Хүбүүбэ сахата худалтай хаяа. Шатажабэ зула манай сагаан мүнгэ хүрэтэ хаяа. Сагаан талаар эдэ үбгэдэ хамагтана. Ашаа һаашаа наратай хүндэтэ хаяа. Ямар бэрхэ гээшэбта, ямар баяр, дууниинь гээшэб, хүнэй хоёр, хоёр. Ну, тиигээд, Венгридэ. Нютагай дуу. Венгридэ под фонограмму дуу баряад юм даа. Тэндэ манай «Ангара» ансамбль дуу барихада, тэндэ прямо яагаа, натур, натур, натур гээд, прямо хуу хэлэжэ байгаа, натур, натур гээд. Яһала маниие һайса угтаа. Тээ, манай «Ангара» ансамбль хада юундэ ещё «Ёрдынские игры» хоёр раза шоу где ерэжэ. Баһа «Ангара» ансамбль хаагуур яагуур ябадаг, Калмыкия, иимэ худа клуб. Тиигээд, ну, Сашын хэлэхэдэ, спорт тамир ерэел даа, напоследок, на закуску уже. Тиигээд с 3 по 13 октября энэ жэлдэ Улаан-Үдэдэ прошёл чемпионат мира по боксу среди женщин гэжэ. У сборной России гурбан алтан медали, нэгэн мүнгэн, хоёр хүрэл. Улан-удэнка Воронцова мүнгэн медальда оролсоо. Тиигээд с 23 по 27 апреля хойто жэлдэ Улаан-Үдэдэ состоится чемпионат России по вольной борьбе. 30 лет в Улан-Удэ не проходили такие масштабные мероприятия. В 1990 году в Улан-Удэ прошёл чемпионат Советского Союза по вольной борьбе. Улаан-Үдэ. Тиигээд манай передачамнай гээд тухай байна. Тиигээд би тиихэдэ баяртай гээд, да, үнэн жэ дахин уулзатараа баяртай гээд. Энэ фамилиин бэшэ, энэ бэшэ, звонилта хонходо энэ телефонгуур. Неделя гараад 14-дэхи ноябрьта хөөргөө гараха жэ эфиртэ. За, баяртай. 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 Баяртай, баяртай.